أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد ويعطي دون. Садрутдин гьажи, халкъ айта бола, биревлер шу къабурланы уьстюнден уьй ишлемеге ярай дей, биревлер ярамай дей, шо гьакъындан не зат айтып боласыз? Гьали о кёбюсю айтыла, масала, къабурну уьстю, эгер бу Аллагь учун берген вакъфу ер буса, халкъ мусаббала деп айта огъар, эгер халкъгъа берген зат буса, например, общий халкъныки, онда, например, бирев биревню уьстюнден артыкъ этип, айрыча этип, уьй тикмеге ихтияр ёкъ. Амма булай, масала, бу Жангиши гьажиники, масала, оьзюню ожагъы бу. Амма къарасагъыз, бу терезеси, муна бу къалкъысы, масала, бар заты, бу оьзюню ожагъы. Оьзюню ожагъы болса, оьзюню абзары, яда оьзю бир сатып алгъан бав болса, масала, шону уьстюнде къурмагъа, масала, уьй болсун, яда буса шогъар бир тийишли зат къурмагъа ярата шо. Главное, шо халкъгъа общий берилген зат болмасын. А бу оьзюню ожагъы, оьзюню ожагъында къурмагъа ярай, онда шариатда башгъа гери болгъан зат ёкъ. Садрутдин гьажи, валини уьстюне бармагъа нечик дуа охума герек? Валини уьстюне баргъан заманда, масала, устазны, оьзге къабурларда йимик, «Ассаламу алейкум, къабур агьлю» деп айтасан, бир бармыса, беш-алты бармыса, «Къабур агьлюлер» деп айтасан. Тек оьзге къабурлардан валини, устазны, алим адамны къабуру башгъалыгъы. Масала, бу сыйлы адам, Аллагьны валиси. Ону учун бугъар тилеме тарыкъ: «Аллагь, бизден геч муну гьюрметине. Аллагь, бизин балагьлардан тайдыр муну гьюрметине». Неге бу вали деп Аллагь негьакъ къоймагъан? «ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون», деп айта Аллагь. Сиз билигиз, о Аллагьны валилерине не къоркъунч ёкъ, не бир зат ёкъ. Башгъа адамлар айтмай, именно валилерине айта. Ону учун валини къабуру да бир оьзю простой къабур да бир аз башгъа. Бар халкъ бир болуп болмай. Ону учун бу Аллагьгъа ювукъ адамлар кёбюсю бола баргъан заманда, «Аллагь, муну гьюрметинден» деп айтма ярай. Тек сорав геле, масала, оьзюгер тилеме яраймы деп айталар. Оьзюгер де тилемеге де ярата. Шариат эгер англамай алар буса, китапларгъа къарагъыз. Китапларда гёрмей туруп ярамай деп де айтмагъыз. Оьзюгер де ярай. Неге? Сав адам уьстюне гелген заманда, Пайхаммар гьадислерине токъташгъангъа гёре, адам гёре. Адам оьзюню бир ушатагъан адам гелсе, адам оьзю сыйына, иссине, рагьат бола оьлюге, масала. Ону учун гелген заманда бу сыйлы адам, абурлу адам, Аллагь янында да абурлу, дюньяда абурлу адам, масала, вали, Аллагьны валиси, ахыратда да шо Аллагьгъа ювукъ адам. Ону учун баргъан заманда оьзюгер «Аллагь» деп тилемейбиз биз. Айтабыз, я, масала, Жангиши гьажи, «Аллагьгъа тиле, бизден геч» деп. Къара, «Аллагьгъа тиле» деп биз бугъар тилейбиз. Гьали, масала, саппа-сав адамгъа айтып болабыз, масала, «Эй, Агьмат, кёмек этсене» деп. А неге биз сразу Аллагьгъа айтмайбыз? Шону маънасы, Аллагьу Таала, масала, гьар затны Аллагь оьзю бермей. Гьар затны бир затдан табаракъ, биревден табаракъ. Масала, Аллагь береген заман, рызкъыны береген заманда бир себепден табаракъ бере. Ону учун шону, шо себепден инсангъа, къардашлар, масала, алманы терекден бере. Масала, рызкъыны сен чыгъып ишлемесенг, Аллагьу Таала рызкъы бермей, масала. Шо себеплени йимик, ону учун оьзюгер, валиге де тилемеге ярай, онда бир зат да ёкъ. Тек «Аллагь» деп юрегинге токъташма ярамай. Оьзюне тилемеге ярамай. Не? Валиге тилемеге, «Байлыкъ бер, савлукъ бер» деп оьзюне тилемесенг, «Мен атымдан Аллагьгъа тиле» деп. Шо. Айтасан: «Эй, вали, эй, масала, Жангиши гьажи, мен сагъа тилеймен, Аллагьгъа тиле, мен саялы». Шо сав адамгъа тилегенде йимик, бугъар да айтасан, неге бу абурлу адам. Ону учун «Аллагьгъа тиле, сен саялы бугъар бола». И «Аллагьгъа тилейсен, муну гьюрметинден» деп. Бу шо эки де янындан ярай. Шогъар кёп гьадислер де бар, кёп далиллер де бар. Ону учун англамай адам ёкъ деп эришмегиз, китапланы ачып къарагъыз. Амма къабурланы оьтюп барагъанда кёбюсю дуа охуп, валам охуп къоя. Къысгъача, кёбюсю охумай къоя шо. Къысгъача къайдасы бар къабурларда оьтюп барагъанда охуйгъан? Масала, къабурларда оьтюп барагъан заманда гече болсун, гюндюз болсун, масала, биревлер гечелер охумай, олар юхлай. Юхламай, о бу дюнья тюгюл, о уже барзах яшав. Барзах яшав дюньядан сонггу яшав о. Ону учун о гече-гюню болмай, къабурда ятгъан сонг шо гьар гюн олагъа бир йимик. Оьтюп барагъан заманда: «Ассаламу алейкум, къабур агьлюлер. Аллагь сизин гюнагьыгъыздан гечсин, я Аллагь. Женнет агьлю этсин, я Аллагь. Тар къабурларыгъызны генг этсин, я Аллагь. Фатигьа», — деп, бир эки-уьч сёзню айтып гетип къалсагъыз. Лап азы: «Ассаламу алейкум, къабур агьлюлер», — деп гетсегиз де, шо дуа этгенге санала шо да. Маънасы шо къабурларда ятгъан адамланы гюнагьларын гечсин. Гечсин, шо маъна общий. Бу «Ассаламу алейкум» деген маъна, сизге Аллагь салам болсун, салам деп айтагъан, женнет болсун деп айтагъан. Ону учун «Ассаламу алейкум, къабур агьлюлер» деп гетсенг де, сен шо дуаны ичине гирип къаласыз сен. Шо да дуа шо оьлгенлеге.